Oei kră sơ̆, wă khan jơhnơr nhôn. Brư̆ khei đei mĕ pơkă kơ kon drŏ-kăn, pho 'bă pơkă kơ kon drŏ-nglo. Athei weh ataih đơ̆ng tơdrong kiơ mă wă pơrăm bơ̆n noh. Bơ̆n pơma tơdrong 'nâu rŏ kơ bơ̆n kư̆m băt weh. Lăm nơ̆r kră tih gia sư khan weh ataih. Athei weh lăng lĕ kơ hơtŭt ge gŏ gơ̆p. Noh wă khan tơdrong bơ̆n kư̆m băt weh, bơnê 'Bok Kei-Dei. Noh mĕ 'bă bơ̆n, sư 'mêm kơ bơ̆n, pơkă kơ bơ̆n. Đei lăm noh lu bơnah chu, pă lu bơnah kơnh ưh. Thoi noh. Na noh 'bok Pôl sư pơkă kơ Timôthê. Sư jing 'bă lăm tơdrong lui bơ̆n. Inh tơchĕng sơ̆ 'bok Pôl pơkă Timôthê noh, yua Timôthê bơngai bơ̆ jang. Inh tơchĕng pơkă kơ lu bơngai bơ̆ jang đĕch. Inh tơchĕng. Đơ̆ng rŏng noh, đei bơngai tơ'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Na bơ̆n hơlen lăng. Ưh kơ trŏ kơ bơngai mă bơ̆ jang đĕch. Wă khan đĭ đăng bơngai mă lui bơih. Lei na noh bơ̆n 'bôh lăm trong tơ̆ng noh. Mă kơ̆l 'bai khan wă bơngai kiơ̆ 'Bok Kei-Dei. Lăm sơ̆n: Ơ Timôthê, ih bơngai kiơ̆ 'Bok Kei-Dei, ih athei weh ataih đơ̆ng tơdrong kơnê̆ noh. Ih adrin pơm đon 'lơ̆ng tơpăt, lui mă kơjăp, 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei păng pơm jơhngơ̆m dim, 'mêm kơ bôl buăl mơ̆n. Đei tơdrong gleh truh ih ră, mă-lei ih athei pơm kiơ̆ 'Bok Kei-Dei khŏm khŏm. Pă lăm âu, mă minh ngăn: Kiơ̆ 'Bok Kei-Dei bơih, athei weh đơ̆ng tơdrong kơnê̆. Tơdrong kơnê̆ bơ̆n hơlen lăng. Bơ̆n kư̆m băt bơih. Tơtông, et tơdrô suai, et hơ̆t, hăm lơ tơdrong nai nai. Lăm noh dơ̆ng, tơdrong kơnê̆, tơdrong pơjăm, roi 'bơm. Dah mă pơma kư̆ kă. Noh jơ̆ gah tơdrong kơnê̆. Lei na bơ̆n 'blŏk nai, ih bơngai kiơ̆ 'Bok Kei-Dei bơih, ih athei weh đơ̆ng tơdrong kơnê̆ noh. Ih adrin pơm đon 'lơ̆ng tơpăt. Lei bơ̆n hơlen lăng. Hơdrol kơ bơ̆n bơ̆ pơm noh, pho đơ̆ng măt lăng. Sư mŭt tơ tơchĕng bơih. Đơ̆ng tơchĕng na sư truh tơ jơhngơ̆m bơ̆n. Pho 'bôh 'lơ̆ng, pơư bơnê bơih. 'Bôh kơnê̆ bơ̆n pơjê pơjăm. Pho tơdrong kiơ mă lăp kơ jơhngơ̆m bơ̆n, mă 'Bok Kei-Dei khă, bơ̆n pơm. Mă-lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư khan ih athei adrin pơm đon 'lơ̆ng tơpăt. Lui mă kơjăp. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n truh kơ khei 'nâu. Brêm sơ̆ bơ̆n đei tơdrong truh gleh, hơnat, pho jĭ jăn, matat. Mă-lei 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n pho gơh klaih prah hiôk truh kơ năr 'nâu. Na tơ hơnăp 'nâu, pă dôm năr 'nâu, bơ̆n 'blŏk kơ Kră Yang jur. Mă lăm noh lăm khei 'nâu bơih ră, mă đĭ đăng lăm teh đak 'nâu iŏk măng 24, năr 25. Thoi trong tơm khan ăn tơdrong hiôk hian kơ teh đak. Lei bơ̆n wă kơ đei hiôk hian na thoi yơ? Bơ̆n kư̆m 'blŏk mơ̆n. Đei hiôk hian noh, bơ̆n athei weh đơ̆ng tơdrong kơnê̆. Tơdrong bơ̆n pơm tơdrong kơnê̆, bơ̆n tông đei tơmam na dang ei đĕch, pă 'biơ̆ kơ hiong bơih. Ưh kơ đei 'mêm kơ bôl buăl, ưh kơ đei mơnat buăl noh. Dang ei pă 'biơ̆ kơ hiong. Lei noh pơkăn dôm tơdrong kơnê̆ noh. Lei na lăm âu sư khan athei lui mă kơjăp, pơm đon 'lơ̆ng tơpăt, đơ̆ng noh băt 'mêm. Lei na bơ̆n arih tơ ala teh 'nâu, bơ̆n wă kơ đei na lăm tơdrong kiơ noh. Lăm âu sư khan đĭ đăng khul arih tơ ala teh, đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn arih ngăl. Mă 'bôh lăm trong 13, 14 noh. Bơ̆n arih dang ei, tôm tơdrong noh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn ngăl. Ưh kơ đei đơ̆ng bơ̆n kơdih ôh. Pho lu bơngai ưh kơ lui noh sư tơchĕng đơ̆ng hơjang, trŏ bơih. Tơdah bơ̆n ưh kơ pơm yoch blŭng a sơ̆, oei lăm pơgar bơ̆n ưh kơ đei jang kiơ ôh, ưh kơ đei gleh ôh. Sa plĕ 'long arih hiôk hian lăm noh. Mă đơ̆ng kon bơngai bơ̆n ưh kơ chu nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơih, jang gleh. Mă lu bơngai ưh kơ lui sư khan đơ̆ng jang. Trŏ mơ̆n, ưh kơ jang, ưh kơ đei sa kiơ. Mă-lei dah 'Bok Kei-Dei ưh kơ ăn 'mi, ưh kơ ăn tŭk tŏ 'lơ̆ng, ưh kơ ăn bơ̆n đei jơhngơ̆m liêm akâu lei. Mă bơ̆n jang kư̆m ưh kơ đei yua kiơ. Noh bơ̆n 'bôh lăm trong 13, 14 noh. Lei na bơ̆n athei kơchăng kiơ̆ dôm tơdrong mă 'Bok Kei-Dei sư pơkă kơ bơ̆n noh. Lăm trong tuch luch noh. Trong 14. Lei na bơ̆n bơngai mă lui kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n weh kơdih bơ̆n đơ̆ng tơdrong kơnê̆. Măt lăng, tơdrong tơchĕng, jơhngơ̆m 'maih wă noh truh kơ pơm. Mă weh kơdih bơ̆n tơchĕng hơnat. Mă-lei bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Mă 'bar 'nâu, kiơ̆ 'Bok Kei-Dei bơih, athei 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei păng 'mêm kơ bôl buăl. Bơ̆n na hiong đĭ bơih tơdrong mă 'mêm. Mă-lei 'Bok Kei-Dei sư, tơdrong 'mêm 'Bok Kei-Dei noh ưh kơ đĭ ôh. Pho pho mơnah bơngai mă tam lui sư khan: Huay, iĕm khan 'Bok Kei-Dei bơih 'mêm bơih đunh noh. Gô mưh inh wă kơtĕch jơhngơ̆m bơih inh lui. Lei kon bơngai bơ̆n hăm băt? Ưh kơ băt ôh. Noh sư pơma nhen thoi wă kơ bơ̆n tôch nơ̆r đĕch. Lu bơngai pơma thoi noh. 'Bok Kei-Dei 'mêm, mă lei tơ noh arih bơ̆n dôm năr, pă dôm khei, pă dôm jơ. Dang jơ noh ưh kơ băt. Lei na tơchĕng inh brŏk đơ̆ng sŭng hei. Đơ̆ng 11 jơ lăp hlôi kơ đơ̆ng duăm. 11 jơ 22 dah 20 phŭt nơh. Dĭng bơ̆n gơ̆ng hơyŭn nơh, 'bôh đei bơngai chă jang kơ Yuăn tơ noh nơh. Oh, sư năm iŏk sư nơh, đơ̆ng plei Tơwơ̆n Tơwer nơh. Đak săng mă sư đĭ nơh. Jing iŏk đơ̆ng bơ̆t gơ̆ng hơyŭn nơh, chơ oh sư 'nâu năm răt, 'nhŏng sư năm răt đak săng 'nâu ôh mơ̆i, năm ba sư tơ sŭng dơ̆ng. Yuăn khan jing kéo thời gian. Inh tơchĕng mưh truh tơ hnam wă kơ pơdơh ngôi, hŭm noh pơdơh ngôi lei ră, mă lei hiơ̆ mă hang iâu. Lei na bơ̆n hơlen tơpă sư ưh kơ băt tơ hơnăp bơ̆n đei tơdrong kiơ. Lei na mă tơdrong 'mêm mơ̆n phŏ năr 'nâu 'mêm, phŏ kơnh ưh. Kơlih thoi noh bơih na bơ̆n apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, mă bơ̆n băt 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei nơh. 'Mêm kơ 'Bok Kei-Dei lei tơ'bôh tơdrong 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei nơh bơ̆t yơ. Thoi nơ̆r tuch luch sư khan, athei bơwei nơ̆r 'Bok Kei-Dei, pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Tơdrong kŭm kuh nơh, tơdrong krao khan, tơdrong tơgŭm lơ lơ. 'Bok Kei-Dei bơ̆n ưh kơ 'bôh, mă lei tơdrong tơgŭm păng pơma tơ noh hiôk pơlung bôl buăl lui kơjăp. Noh 'mêm 'Bok Kei-Dei kư̆m 'mêm kơ bơngai noh. Noh lăm hla ar Luka chăl tơdrâu trong 27 kư̆m đei tơ'blŏk kơ bơ̆n mơ̆n. Na lăm noh 'bar nơ̆r Yêsu tơtă noh. Athei 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei hăm đĭ jơhngơ̆m klơm klak. Athei 'mêm kơ bôl buăl thoi 'mêm kơ kơdih. Pă bơ̆n pơting lăng tơdrong bơ̆n 'mêm kơ kơdih bơ̆n. 'Mêm. Mă lei minh năr yơ sư pơm kơ bơ̆n ưh kơ 'mêm kơ kơdih bơ̆n jing pơrăm kơdih ko. Lăm âu khan 'mêm kơ kơdih lei ră. Pơphŏ lu mă nah dêh 'mêm bôl buăl pơrăm dêh ko. Lei bơ̆n 'bôh bơ̆t yơ tơdrong noh. Phŏ buăl juăt bơ̆n dah minh 'nu bơngai yơ mă 'Bok Kei-Dei pơdrâu tơdrong arih. Phŏ kơnh bơ̆n dêh 'mêm sư phŏ tôn teh kơdih ko. Noh dang pơrăm kơdih ko, nhen thoi ưh 'mêm kơdih ko. Na minh 'nu bơngai tơ'blŏk sŭng hei. Bơngai lôch krao bơngai bơ̆ jang năm krao khan bơih ră. Mă sư dêh 'mêm bơngai noh. Iŏk hơbăn ao, iŏk nhen pơgiơ̆ tơ noh. Noh sư ưh kơ tam đei đon lui tơpă ôh, ưh kơ tam mă 'mêm 'Bok Kei-Dei ôh. Bơ̆n tơchĕng bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lui ngeh kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei pơdrâu tơdrong arih noh, hiôk bơih bơngai noh. Bơ̆n tơtăm kơdih ko bơ̆n thoi yơ lê̆ đĕch, kơnh dơning noh. Mă lei minh tơdrong bơ̆n kư̆m hmei kơ tơchĕng bơngơ̆t hli ôh, bơ̆n kơna 'Bok Kei-Dei. Lei na minh 'nu bơngai sư tơ'blŏk, sư năm sư hli. Mă lei noh 'Bok Kei-Dei ăn bơih, mưh truh kơ inh noh 'Bok Kei-Dei ăn bơih. Ba pơlei mưh 'Bok Kei-Dei kơ ăn ưh kơ đei bu gơh pơm. Mưh 'Bok Kei-Dei ăn bơih noh ba wă kơdâu weh tơ yơ. Noh sư tơchĕng. Minh 'nu bơngai tơchĕng. Sư năm. Đơ̆ng rŏng noh đei jơhngơ̆m pơđơ̆ng bơih, hiôk bơih. Lei noh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă 'bar noh khan kiơ̆ 'Bok Kei-Dei bơih, athei 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei păng 'mêm kơ bôl buăl. Păng 'mêm 'Bok Kei-Dei bơ̆n ưh kơ lê̆ tơdrong 'Bok Kei-Dei sư wă bơ̆n pơm kiơ̆ noh. Chu. Nhen thoi bơ̆n chu mĕ 'bă bơ̆n. Mĕ 'bă bơ̆n 'mêm bơ̆n, sư pơkă kơ bơ̆n, khă bơ̆n dah athei bơ̆n, bơ̆n chu sư. Noh gah sĕch akar bơ̆n. Na bơ̆n 'mêm 'Bok Kei-Dei, chu 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ bơ̆n na bơ̆n pơm kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. 'Mêm kơ bôl buăl bơ̆n 'bôh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Thoi lăm hnam kŭm bơ̆n. 'Bok Kei-Dei ăn tôm mah. Năm tơ Kông Chro, năm tơ Kbang, phŏ năm tơ Ia Pa, năm sơ̆, kư̆m đei năm tơ ei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Năm đơ̆ng Ia Pa, đơ̆ng sap tŏk truh tơ ti, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Noh tơ'bôh ăn, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei na nhôn pơma tơ lu bơngai noh. Sơ̆ sư hli kơ bơ̆n, ưh kơ tam đei đon lui. Na bơ̆n kư̆m hli kơ ala kông sŭng. Mă dang ei 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n gơh mơ̆t lĕch tơdrong 'mêm 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n noh. Sư đei 'blŏk thoi noh. Lei na bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơ'blŏk kơ bơ̆n mă khei hơdrol ki 'blŏk mơ̆n. Bơ̆n khan kơmưt, kơmưt noh sư khan pơgang hưch. Na 'bôh mĕ liơ mă rơka kơ âu na gô nhi yă chĕp ba kơmưt âu. Na sư ŏk 'bok đei kơmưt. Đei kơmưt mơ̆i na lu lŭp lŭp noh noh 'bĕk sư dêh. Bơ̆n na kơmưt na pik noh wă kơ hơmet, mă lei sư na kơmưt na khan na pơgang hưch. Na sư phara nơ̆r. Lei na dang ei nhŏng tơ'blŏk bơih lei sư na ô bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Sơ̆ hli dêh. Đơ̆ng kơpơ̆ng kông ti năm tơ âu noh hli. Gơh teh dơ̆ng na đei pơgang dơ̆ng. Chĕt chĕng dêh. Inh nhŏng noh yang kơnê̆ pơ̆ kơ bơ̆n wă kơ bơ̆n jing hli. Măr tơrơ ti băl lĕch. Na 'bôh 'nâu. Lei na bơ̆n 'bôh lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, đei tơ'bôh bơ̆n. Bơ̆n chĕng kơ tơdrong lui noh, noh kơ hiôk dêh. Huay gleh, huay kơlap. Mă lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư khan, kiơ̆ 'Bok Kei-Dei bơih, athei adrin. Thoi trong mônh sê noh, athei adrin. Bơ̆n chĕng na tơdrong jang, dah mă năm ataih. Tơdrong adrin na gleh dêh jang. Na mưh na năm noh dai, rơgah jơ̆ng dêh. Mă lei pơlei adrin, yua kơ tơdrong noh kăl. Adrin. Na lăm tơdrong 'Bok Kei-Dei sư kư̆m thoi noh mơ̆n. Nơ̆r 'bok Pôl sư đei chih kơ Timôthê noh. Sư khan đei tơdrong truh kơ ih ră, mă lei ih athei adrin pơm kiơ̆ 'Bok Kei-Dei khŏm khŏm. Pơm kiơ̆ 'Bok Kei-Dei khŏm khŏm. Bơ̆n juăt et tơdrô. Ưh kĕ lê̆. Mă lei khŏm khŏm adrin lê̆. Et hơ̆t kư̆m lei lăi. Hăm dôm tơdrong nai nai. Ưh kơ tam kĕ. Tơdrong khĕnh, tơdrong mơkoh. Tơdrong năr tơpơh, bơ̆n hăt kơ jang. Hăt kơ đă 'bŏng lŏng. Hăm lơ tơdrong nai nai. Inh chĕng kơ tih kơ âu phŏ 'blŏk bơ̆n ban 'bŏng lŏng sơ̆. Năr pêng năr tơdrâu bơ̆n lăp ưh kơ tam. Noh, 'bôh tơdrong noh. Mă lei pơjuăt khŏm khŏm adrin lê̆ tơdrong noh. Lei năm juăt. Thoi pơlei tơsŭng ataih mă 'bơ̆t pơlei nga đeh lei noh. Mưh năr tơpơh noh, hăm năm sơ̆ mă lei 'bôh, wei đă 'bơ̆t nga dâu noh. Noh tơklah tơ Ar, noh tơklah tơ nga kông trơwet noh. 'Bơ̆t noh 'bôh đă 'bŏng lŏng noh. Rim năr tơpơh đă. Mă lu tơ Jrai tơsŭng tơ wei đă năr tơpơh. Đơ̆ng rŏng noh tơ'bôh băl khŏm khŏm. Băt dang ei wei đă. Tơdrong 'maih wă bơ̆n. 'Lơ̆ng đă 'bŏng lŏng pơchơt. 'Lơ̆ng dêh. Pơchơt mă krao pơtơm lơ bơngai lui kư̆m đei mơ̆n, mă lei năr tơpơh noh. Pơdơh ngôi, chă năm ngôi tơ bơngai jĭ jăn, ngôi tơ bơngai lui, phŏ lê̆ tơdrong lui noh. Na tơ'bơ̆p băl tơdrong bơngai lui oei kư̆m mơ̆n, na pơma dơnuh, tơ'blŏk tơ'bôh băl, năm ngôi. Lei na tơdrong bơ̆n lê̆ tơdrong bơ̆n 'maih wă mơ̆n chĕng ưh kĕ bơ̆n hơdrin. Mơ̆n chĕng lăng tơdrong lui noh rŏ kơ hiôk dêh ră. Mă lei dah ưh kơ đei jơhngơ̆m hơdrin. Lê̆ tơdrong kiơ mă 'Bok Kei-Dei khă kăn chĕng tơnat. Hơdrin hăm tơdrong bơ̆n krao khan. Lei na bơnê kơ 'Bok Kei-Dei thoi bơ̆n lăng trong 12. Dôm tơdrong kiơ mă bơ̆n wă kơ đei noh. Bơ̆n athei hơdrin. Pơm dah jang. Tih thoi lăm trong 12 noh. Tih gia lu bơngai kơdâu pơjei. Bơngai bu mă kơdâu adrin tơpă jei sư. Bơngai noh sư gô đei apah. Mă ih kư̆m lei lăi athei adrin. Pơm kiơ̆ mă tơpă. Lui mă kơjăp na jei ih. Na ih gô đei tơdrong arih tơ plĕnh ti ling lang. Noh, bơ̆n kơtơ̆ng lăm tơdrong noh, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n hiôk hian tơ kơ̆l 'bai hơnăm noh. Nôel hơnăm noh. Lei pơlei wă kơ đei hiôk hian. Bơ̆n hơdrin noh bơih. Lei hơdrin hăm trŏ bơ̆n kơdih. Krao khan, ơ Kră Yang apinh ih tơgŭm inh. Klo drŏ bơ̆n, 'nhŏng bơ̆n, oh bơ̆n, mĕ 'bă bơ̆n, phŏ kon sâu bơ̆n, kon mon bơ̆n. Lăm noh sư đei 'bar mơ̆n, minh. Mă wei 'bôh akŭm tơgăm pơhrăm pơnam ră, mă lei bơ̆n kơ băt tơdrong arih sư kơ lăm noh. Mă lei bơ̆n 'bôh gah 'nguaih bơ̆n krao khan bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Nhôn 'bôh gah 'nguaih mă ih 'bôh gah lăm, mă ih tơgŭm sâu inh, kon inh, mon inh, 'nhŏng inh dah oh inh noh, dah mĕ 'bă inh noh. Noh lăm tơdrong sư wei adrin. Ưh pă akŭm bơih, ưh 'maih pơhrăm bơih. Kơtơ̆ng pơm tơdrong 'nâu tơdrong to, yua 'nâu yua to, krao khan kư̆m apinh Kră Yang mơnat. Kon bơngai bơ̆n bơtho kĕ. Lei na minh 'nu bơngai wei lăng tơm năr 'nâu sư bơtho tơ'bôh kon sư, sư kư̆m wă krao khan tơgŭm kon sư mơ̆n. Phŏ sư yua 'long, yua sơngơ̆t. Yua kon sư 'noh iŏk jên kơ 'bôh kơ đei, chă răt kơ kiơ ră mă lei răk tơ âu noh. Wei hŏk lăm mẫu giáo noh. Chă iŏk jên 'bă. Sư kư̆m hli đơ̆ng năr 'noh bơih kơnh khŏm khŏm răt 'lŏ kơ chă iŏk jên kơnh jên jing hiong đĕch mơ̆n phŏ sư tơ'bôh thoi 'noh. Lei 'nâu wă kơ bơ̆n adrin lăm tơdrong krao khan tơgŭm bơngai lui bơ̆n, pơma chông đĭ đăng, apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơgŭm. Tuch luch 'nâu kư̆m đei tơ'blŏk kơ bơ̆n. Hơtai ih lui tơ hơmơm sơ̆, đe krao khan kơ ih đang bơih, na ih pơma 'bơ̆t anăp đe tơpôl lơ, khan ih wă tơpă lui kơ Yêsu Krist. Đơ̆ng noh sơ̆ bơih, 'Bok Kei-Dei ăn kơ ih arih ling lang. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Dang ei bơ̆n kư̆m 'blŏk thoi tơ'blŏk kơ bơ̆n kơ adrol sơ̆ mơ̆n. Minh 'nu bơngai wă kơ ăn arih sot 'biơ̆. Wă tôm khei năr 'Bok Kei-Dei găt bơih ră, sư apinh 'Bok Kei-Dei ăn đơ̆ng rŏng noh dôm yơ hơnăm dơ̆ng. Mă lei đơ̆ng rŏng kon sư noh pơm tơdrong kơnê̆ yoch. Jing pơm kơ bơ̆n hơ'ngon. Minh tơdrong bơ̆n krao khan bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Arih pơteh đak 'Bok Kei-Dei sư ăn. Phŏ 70, 80, pran 'biơ̆. Phŏ kơ đei 90, phŏ kơ tơ 100 dôm yơ, bơ̆n lăng lăm mang 'bôh. Mă arih noh chông ba hăm tơdrong pơmat tat bơih. Lei na 'nâu bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Đơ̆ng năr bơ̆n lui kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n chĕp bơih tơdrong arih ling lang. Bơ̆n 'nĕ khŭt lê̆ tơdrong arih ling lang mă ăn kơ bơ̆n noh. Wă khan tơdrong lui bơ̆n 'nâu. Krao khan 'Bok Kei-Dei wă bơ̆n kơjăp lăm tơdrong 'Bok Kei-Dei. Noh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă minh hei, bơngai kiơ̆ 'Bok Kei-Dei bơih athei weh đơ̆ng tơdrong kơnê̆. Mă 'bar bơngai kiơ̆ 'Bok Kei-Dei bơih athei 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei păng 'mêm kơ bôl boăl. Noh đei tơ'blŏk kơ bơ̆n bơih. Mă pêng tuch luch noh. Kiơ̆ 'Bok Kei-Dei bơih athei adrin. Adrin. Mă lei hăm trŏ adrin bơ̆n kơdih. Hăm jơhngơ̆m bơ̆n, pran kĕ bơ̆n. Ưh. Krao khan, apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơgŭm bơ̆n. Na bơ̆n pơm tơdrong kiơ ưh kơ trŏ na, bơ̆n 'blŏk ôh 'nâu nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan, bơ̆n chu. Noh, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Blŏk bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei, jơ 'nâu, apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yua nơ̆r pơma sư 'nâu, bơ̆n kĕ lê̆, kĕ weh đơ̆ng dôm tơdrong bơ̆n wei 'maih wă na. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei.